Ncau lao kain isi doho ma tau uma ke. Mai si nahu ara ake bece ncau uma re. Tiwara di hengga kaina. Halo. Nam sodi do ake. Halo. Kakae, wati edam la Yuli labo la Yudi? Wati badeku nahu ari e, wunga caru dubaku ke. Iyo kakae, saminggur da taun piti koperasi ke, mada nggahi ncau ke bos ka. Lao ngupa pu ni ari. Ta be ku, maki adeku ngupa mada ke, karaka si eda ka leto ba mada sara leto jangkiri. Terima kasih kakae, mada ma lao wa'u. Niki kai ba rasa dou ma nconggo piti koperasi nconggo na sa'udu. Eh, Baka. Hama. Au ku rai tere, mai cola nconggom re. Tipu wara piti Hamae. Babau? Toma, saha, bawa, jago, ti edam ti ntau na co'i re, nggomi karantu mai raho tagi piti. Nahu tiwara piti di tauku. Caru maci kadori elim ka manae. Ngangom ne'es ngango. Ain pakaro, weha re na caru ku mo'o rahon de, cola susah. Ira Hama ari e, bantu ja nahu ari, nahu wati wa'u ku tau piti koperasi, rahiku wa'ura mbuda. Aina wa'a sara susah ara mada. Ira e, kasusa romoku. Mada ke laina dinas sosial, mada ke dinas ma nggana piti. Ain kabunga melati weki. Tisi tau ba ita doho piti, wati ngganan piti mada re. Hamae, loa si eda rahi nahu, nahu di ma cola karu'u na. Hamae, loa si eda nahu, nahu di ma cola nconggo di nggomi re. Caru re. He, Si Buta dari Gua Hantu. Kaloa to'ip eda sia ke, cepe pu madan kani mada bote. Hu, hu, wa'ur loa eda re. Wa'ur loa eda. Wa'ur loa eda Hamae. Wa'ur loa eda ke re. Kawara, nconggom re tinggal 20 kali pu, tamba biaya madam re 20 kali. Ndadi 40 kali nconggom re.